Tina ni, Pu Sawn Thawng sa ba le, sa ba sa ni, si. Bilram Sukta, fapa pathum leh fanu panih an nei. Tutiang an si. Fapa leh fanu chu khatnak Pu Mara Saw, Nancy Pa, nihnak Pi Mary, Amos Nu, thumnak Pu Mara Sa, Marcus Pa, linak Nula Pi Pa Kim, panganak Pu Vanlalruat, Absalom. Kong ni lakah rawngbawlnak kha. 1967 PKP lakah rawngbawl a tel hmasa bik. Chun 1968, 1973 kha chu Phaizawng ni PKP lakah president ti an um. Chun, Ramai Khawbial ah PKP Vice President kong ni lakah a ti. 1979 pastor Sani nih Pangkhua Baptist Khawpi ah Sani ma chu a ti. 2009 ah Church Leadership Training, BCC Bible School, Zion ah course. 2003, 2004 Bethel Christmas Committee ah chairman kum nih ta ko. 2005, sangni leh, Bethel Upa Committee ah vice chairman ti a um. Sangni leh Bethel sangni chu tiah.